زول قوي، Lazim bï yï ŋic në käŋ karou. لازم تكون معروف بحاجتين. Bï ŋic mudi ina door. تكون يعرفوك انت بتعبد في شنو. Ku ŋic mudi ina cam. وتكون معروف في أكل اللي بتاكله. Ku käkä karou abï tegi junubi janyua. وحاجتين ديل بيوري إنك تكون عظيم كيف. Ku käkä يعني tegi junubi jala piali junubi janyua. وتعظيم وضعف بتاعك يظهر في حاجتين ديل. لأنه raan cïn kë cem, raan koli apɛi. زول الما عنده حاجة بياكل ده زول ضعيف خالص. Ku jɔl a raan cïn kë ye door, raan koli apɛi. وزول الما عنده حاجة قاعد يعبد ده زول ضعيف خالص. Ɣok, kɔc Madiŋ Aweil. احنا كناس أويل، Ɣok aa Nhialic yeku door, Nhialic ti. احنا قاعدين نعبد إله الحي. Ku jɔl a Nhialic kënë Nhialic ŋic ɣok. وده الإله المعروف بينا. Ku Nhialic kënë acɔl Yecu Kritho. وإله ده اسمه يسوع المسيح. Nhialic cɔl Yecu Kritho kënë. إله يسوع المسيح ده، Yen Nhialic cuk gam tokan we wol kon lwan. ده الإله اللي آمنا به ونحن ما نقول كله. Ku acïn kë dɛ̈t koŋku bɛn mat thïn. وما في حاجة تانية نضيفها له. Haleluya. آمين. Acïn kë dɛ̈t koŋku mat thïn. ما في حاجة تانية تضاف له. Ku na nɔŋ kë dɛ̈t nan mat thïn. لو في حاجة تانية تضيفها له، Kale kuina la. بنقول لك لا. Kän ŋene acïn kë mat thïn. ده ما بضيف له حاجة. Ke Nhialic ke. بيشيلوا الله زي ده. Ku jɔl a inti na buk kala tegi. وده بيخلينا نكونوا عظيمين. Haleluya. آمين. Ku jɔl a na buk ki tiya. ولو بقينا عظماء، Ku mat luɔi, matku ke Nhialic. خلينا كمان نزيد عمل فوقه. Acän buk luui, buk laŋ kë buk cam. عشان نشتغلوا ويكون لنا حاجة بناكله. Miɛthkua tɔ̈ Juba tɛ̈n kua pole apɛi. عيال بتاعنا قاعدين في جوبا هنا هم ضعفاء. Ku jɔl a ka pol ke yi jo acïn kë ka cam. والخلاهم يكونوا ضعفاء عشان ما عندهم أكل. Alëu ba rɔt la kon raan dɛ̈t. يمكن تمشي في بيت بتاع زول، Alëu ba rɔt la kanisa raan dɛ̈t. تقعد في كنيسة بتاع زول تاني. Acän ba lueth ke piŋ. عشان تسمع أكاذيب بتاعه. Lakin lueth ke kuc ka pam ke yïn cïï cam. انت لو ما صفقت لأكاذيب بتاعه ما بتاكل. عشان كده يا جماعة, ɣok kɔc ka rɔt, ɣok kɔc Madiŋ. خلينا نكونوا ناس مستقلين كناس أويل. Duk kan kan ben. ما نتكلوا على الأكاذيب. Kɔc kɔ̈k aa ye ke gom. ناس تانيين بيخدعوهم. Aa ye ke gom wɛ̈t kë cam. بيغشوهم عشان الأكل. Alëu bï yï thiaak rin cïn kë cam. يمكن يعرسوك عشان ما عندك أكل. Yïn gam bï yï thiaak. وتقبل العرس عشان تتعرس. Ɣok aa cïï kɔc poli. احنا ما ناس ضعيفين. Ɣok aa kɔc Yecu Kritho. احنا ناس يسوع المسيح. Ɣok aa laŋ kë cuk cam. عندنا أكل. Ɣok aa laŋ wen, ɣok aa laŋ kap. عندنا غنم، عندنا بقر. Ku ɣok aa luui cinkua. وعندنا يدين بنشتغلوا بهم. Dukuri karan ya. خلينا ما نكونوا ضعفاء. Yecu Kritho abï thieei. ربنا يبارك. Thank you so much, Bishop. Pamka jinani en kuyene ya dupi. القرآن وهو ماشي يقول. Iye mene kwa wan kagi alwel. الناس اللي كنت بقوله، Eka kai den ariti dengbe pe. شباب وسيمين واقفين هنا. E ka riënythii apɛi, riënythii cï Bɛ̈ny Nhialic ke thieei. هم الشباب ربنا باركهم. Ko ya ye, wela ya limba ben hot, dai ke ben hot, ba ben, ba ko banti. القاعدين برا ادخلوا جوا بسرعة عشان بيجي يشوفوا. Ka ya riënythii tɔ̈ piny Juba chena, ke kan na ma diring ka piööc ke. يا الشباب كانوا في جوبا في التدريب. Kam ke ni kam dun wela chung lor are ne bani kiso. Kam ka jinen ke pe, kam ka jinen ke pe. نرحب بكم باسم يسوع. Kam ka jinen ke buk lor bani kiso. شكرا شديد في اسم الرب يسوع المسيح. هللويا. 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 E riënythii piny Juba. شباب بتاع أرض جوبا، E ka bɔ̈ dhëlic. وهم في شارع، في سكة. Aji wot ene ni kanisa pe bainda. هم بيسلموكم باسم الرب يسوع. Aji kida pe da wut da wade ke koi na mimba, ene shida rusu bu kwe tike da wut. صبروا شديد لأنهم اليوم ناس Iye na bainda ene ni kanisa ke. هو الرئيس قائد. Ke ka koi kanisa to ke kilia. هم جمعهم في كنائس مختلفة. Wadan ka bial jaya da pire. Achin ka bial jaya da pire. Pariso ni aje en wei kwa. Akwe ye bai wei in kwek loro da ping mo me. Akwe ye bai wei in kwek loro da ping mo me. Ada ada ni aje en pire. Pariso ni aje en wei kwa. Akwe ye bai wei in kwek loro da ping mo me. Achaye bai wi ipi kulo ro ru pi no me. Wisho perio. Wisho pera korie ye perio. Wisho perio. Wisho pera korie ye perio. Oga ye didilari kubere kuchol gani. Oga ye didilari kubere kuchol gani. Werial bai, rial bai, rial bai, rial bai. Erial bai wa da e piade tim ko ku joro da kol ri ga dial. Yo le lu ku kam ko pi da bai di wa ga shi ye da pie pi pa. Ke rial bai, rial bai, rial bai. Amen. Haleluya. Cokor apɛi, ku bi yal te ba ya ba. Riënythii Madiŋ Aweil, ki di ro apɛi. Ku wa bo shi pam ga ter ke, ku wa ji ba pam bo shi na apɛi ter ke da. Haleluya. Ya le bo tie, ku wa kwaya, ke ne ri, ji ba ri cha de. Ku wa ba ja la tre ku bu lo da. Wi da re tui wa. DJ kwa ko. Tuai da. عندي صفقة شديد. Dumi cin apɛi. عندي صفقة شديد. Yala kei ka dhuk ciëën. هم راجعين للخلف. Aa jäl jäl amääth. هم ماشيين بالراحة. Aa jäl jäl amääth. ماشيين باحترام. Yala bï week thieei. وربنا بيبارككم. Shabab waak Nhialic thoŋ Rek baŋ Juba. شباب بتاع ترانيم باللغة ريك في مدينة جوبا. Kanais tek thook ic. في كنائس مختلفة. Athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. ببركة كبير والسلام. هللويا. هللويا. E ku lueel ya. نحن بنقول. Ok aa wïc buk jäl. نحن دايرين نمشي. Na wïc buk jäl. وإذا دايرين نمشي. Ka yïn cï lɛ̈k ba jäl ba lɔ. كلموك علشان تطلع. Yïn ba lɔ. Kɔŋ tïït bï thieei. اصبر علشان يبارك. Athiɛɛi yolin ka jäl. وطبعا بعد بركة انت بتمشي. Ok a kɔ laŋ kɔc ka cuk ke cɔɔl bu bääi wën cï ke kueen ka, ka bï kek nyuak. نحن كنا يعني كان في ناس اللي بنجي نادوهم علشان يجي يمثلوا المناطق والولايات اللي كانت تخرج منها. Shugaban wun cɔl Abyei. زي أبيي، منطقة أبيي. Yala yen Warrap. ومنطقة واراب. Yala yen Wau. وواو بنفسه. Yala piny Madiŋ Aweil. والأرض أويل كمان. Gut cï Juba rëër ok thïn. حتى جوبا النحن فيه ده. E bï laŋ kɔc ka bï bɛ̈n kidi ku bïk jam nyin kidi. كان في ممثلين بيجوا من تجاه بتاع مرنمين علشان يجي يتكلموا. Ok aa cï gääu wën në gɔl ok giten. نحن في البداية نحن تأخرنا قبيل صباح. Wa cin kënë. عشان الكلام ده. E ok en wïc buk lueel ya. ياهو نحن دايرين نقوله كده. Wuɔ̈ɔ̈n kä ëbën aa laŋ yiic kɔc. مناطق ديل كلهم فيه ناس. Aa laŋ yiic kɔc, kɔc kek taba li Rek. في ناس اللي قاعد في مناطق ديل هم تابعين للريك. Wïcku buk lim. دايرين نطلب منكم. Wɛ̈t ë kaam. عشان زمن. Ana da kek aa cïï bï bɛn la jam. بأنهم ما بيتكلموا تاني. هللويا. آمين. Aa cïï bï bɛn la jam. هم ما بيكون عندهم زمن تاني يتكلموا. Ë rin ë cuk guiir wën thɛɛr. لأن كنا رتبنا. Ba lɔŋ Aweil. لأرض الأويل. Bï wämääthda Peter Tag Amoi bï jam thïn. ياهو أخ بتاعنا بيتر تاق. E wïc wïc in pam diri e tin tɛ̈n. ندوا الصفقة لأخ بتاعنا بيتر. Yala lɔŋ Warrap ok aa laŋ Daniel Malau Deng. وفي تجاه واراب ده أخ بتاعنا دانيال ملاو دينق. Pam dan tëden tɔ̈ yen. ندوا الصفقة في مكان هو فيه. Yala lɔŋ Twic Mayardit ya ko di la Warrap. وتجاه تويج ميارديت نفسه في واراب. Wede o kalil to garut cɔl ka sheri. عشان ليه؟ لأن في الرسوم هم بيدعوا أنفسهم هم. Ok aa laŋ nyankäida Sedonia Ashwei Longar sher sher de. عندنا أخت بتاعنا سيدونيا أشوي لونار شير شير دي. E nyan wun cɔl Adiang Mayom, piny Twic Mayardit. هي من أديانق مايوم في أرض تويج. Wene a ting ye ket thoŋ Rek aya. وهي كمان بقى قاعدة ترنم. Athiɛɛi a wïc buk pam dan tëden tɔ̈ yen thïn. دي حاجة عزيز، دايرين ندوا الصفقة لها في مكان اللي هي فيه. هللويا. آمين. Aca lueel wën thɛɛr. أنا قلت قبيل. Agut cï Wau e bï laŋ raan. حتى واو كان يكون في ممثل، زول بيمثل واو. Kaam kënë. الآن. Ok aa laŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈n, raan akuma tɔ̈. عندنا زول كبير معانا هنا، زول بتاع الحكومة. Yen bï jam nyin käŋ akuma. نحن بنطلبوه علشان يجي يتكلم نيابة عن حاجات بتاع الحكومة. Yala yen buk looi ka cek. ونحن بندور بنعمله مختصر. Ka ɣɛn a wïc. فأنا أحب. Të le en jam lɔ ku thök. إذا هو يتكلم وينتهي من كلامه. Ok aa laŋ Archbishop Moses Deng Bol. فنحن عندنا Archbishop Moses Deng Bol. Yen abï loŋ akira bɛ̈n bï jäl lɔ lueel. هيجي يقول لنا كلمة الختام ليلة. Yala yen bï ok thieei. وياهو بنفسه هيباركنا. Kënë de bu wïc buk looi kan. ياهو طريقة نحن دايرين نعمله. Rin wɛ̈t ë kaam. لأنه عشان الزمن. Pälkä ɣɛn ba kënë ba lueel. خلونا علشان نقول الكلام ده. Aweil Pastors Fellowship Council, office den acï lueel ya ka ŋaany thok tën kuat raan ëbën ka ye alony Nhialic yen wïc ku bï rin gät piny. كل القسوس بتاع الأويل، مجلس الأويل للكنائس المختلفة هم بيقولوا مكتب بتاعهم فاتح لكل زول داير ينضم فيه. Maktab den emɛn a lui Juba tɛ̈n. الآن مكتبهم هو شغال في أرض جوبا هنا. Aa cï ŋaany maktab tɛ̈n. هم فتحوا عندهم فرع هنا، فتحوا هنا. Yen kuat raan ëbën ka ye alony Nhialic. كل زول كخادم الرب. E lɛ̈k ku bï rin gɔ̈t thïn tɛ̈n. ده رسالة لهم علشان هم يجوا يسجلوا فيه. Yala yen raan wat maktab kën nhom. وزول اللي هو قائد بتاع المكتب ده. E Bishop Kuol Maken. ده Bishop Kuol Maken. Yen raan maktab kënë en den wat nhom ge ko. ده زول ياهو، ده زول.